Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fúinno né báiyain? 30 sára re, ki hoitam, Kuran Córif fodún asé báiyain. Dairek eéñtte hátá leké de endilla banai félaiyé dairek Allar uggúa ettór Kuran ore. Kuran Córif dóri biccác ó de maiyafuain de, biccác yíanoré tulí féla de maiyafuain de. Onorá zano né yían? Goríbo de dairek Allar Rosúl dunúare hon cákki banai félaibóu, ebbe lamai félaibóu. Mogor hoddin bade dekíba de keén? Ó ma, ibá to Kuran dóijje, aññí to ibáre biccác goijjí. Laasóttu zaiyóre íba ki ói zagói? Ódode rasta ibát fara zagói. Kintu aziyar bídiyo ibá sirif maiyafuaindólla banaidde. Onorá zudi cúruttu fóijjonto laas fóijjonto soó, kessú hotá dhamakor mazé loi faribá, ar kessú hotá dilor mazé yó buzí faribá. Ki hoiyé de buijjó né? Nó buzó hollá keén? Tuáñre baade ar honíkkáre biyá nogoríbou hoddé, tóu nogoillé bídiyo yián kiyólla sosal midhiyat aigiyói? Nogor dát lon aiccé dé. Ossé ibáye zudi zaré wadagán diyé, yían zudi fura goittóu buli bídiyo yián eçé rastat aáitou né, rastat mazé honnódin nuáitou. Etólla buraburi kessú hotá hoó, monor hotá, dilor hotá, haré no nohoiyó, lamba suloré no nohoiyó. Lamba sul honnún? Uníri, añárálloi dhamicá gorí dun. Íinore sára duniyai nosóle, táile yó mosiyót, notáile yó mosiyót. Hodhoilla mosiyót sámali faribá, eé? Kintu, ó báiyain, ki hoitám maiyafuaindór bafare. Kessú kessú maiyafuain asé bicí bála, kessú kessú maiyafuain asé, mani, uitaráttunár háraf. Emikká edde uitíri, azar eloggúa mani, isára zibá asítíri, dunízon endilla dhairek, mani dunízonor moton endilla hodún maiyafuain asé. Rú zará asé dóu gámi nuaibóu. Tóu uúnottú ki ki gorí táko, basi táko. Tuñí nobasiyére zudi sum sum bazi zailóu goi, kosúri maifí íbar noóito, laasóttu gúre garé tuáñr uore aái zaibói. Kiyólla zano né? Tuñí wada goráiyo, gorái baade, bídiyo ekkán loiyó, yíanoré sosal midhiyar mazé aplód gorí diyó. Étonor mazé pablike tuáñr uore hoibóu de, ite hottór dekkón né, ettór Kuran dórer hoóde maifí ibáre, hoóde bídiyo gán hoóde abar aplód gorí diyé. Kintu tuñí bídiyo yián loóma aplód nogoitté, kiyólla goijjó dé hoi faró ná, tuáñlloi beimani goijjé dé tóu bái. Beimani nogoillé honódin manúic ibáye bídiyo yián aplód nogoríbou, biccác nogorí. Te añára edónor hasiyát nogoríyum. Ar zudi biccác nolaidde óile fúañre fúañre haçi, mani ki, relibecón hótom gorí felaiyum. Honó cómoccá nái toó. Bólke aññí maifua ibá uggúar hotá hoiddé noói. Házar kuthí maifua asé. Saiyó abar ibáre hoói bóli hoói ibáye thani loiyum dé. Thani noloiyó. Mogor ibár bídiyo zetót aplód óiye, sosal midhiyat solor hoilé, sára onláinot dekér hoilé, yían bondó goríbar nái, bekkúne dekér. Tui kiyólla dekédde? Aññí ibár ezzonor hotá hoiddé noói. Házaro lakó maiyafuaindór hotá hoiddé. Ítara zudi dúkabas nogoittóu, beimani nogoittóu, bídiyo yían honódin aplód óitou? Honó hálotor mazé aplód noóitou. Tétolla hoiddé báiyain, onorá ene zeillé maiyafuain loiyóre ene dil nodiyó, dil dilé dúka háiba. Laasóttu tuñí duk faibá. Te duk nofaité buzí sintiyére icárator mazé ekká buzá noforibóu né, ehón theknoloji zomaná noó né. Agoitte thétolla hóbor zana noforibóu. Nozaníyeré onorá dúka hái félon. Acá gorír edónor ham bondó goríba bóli acá gorír, buijjó né? Sum sum bídiyo ekká aplód goittá, íbare Kuranor hotá hoóittá, gunót hamaittá, sók gorí nailé gunó nogoríba. Buijjó né báiyain? Íba suk keén deikkó né? Añárgán zeén óibo goi, íba sukór uzu saiyó na. Suk hondilla deikkó né, eé? Ki hoitám? Onoráttu buzí faijjó yá.